Tla in asi, anmah sinah um bâk ding hen, laikulh thil tla chu lawmh le laikulh li a dawng tikah hi nûnah in nuam ah chun mi thenhlimh tla lengnâk ram ah vâk in ah kan um lai. Zungzâl in nuam rokual tâk ah um tla chu dawngkhâk an si. Chu in nuam ah um bâk ding hen chi kip phung kip an sawm le laikulh li a dawng tikah hi nûnah in nuam ah chun mi thenhlimh tla lengnâk ram ah vâk in ah kan um lai. Ruangsuahtu thi nâk mun rokual zângfahnâk hi an sim tâwn. A timhtuah hun a um kâr ah a zângfahnâk chu lung le laikulh li a dawng tikah hi nûnah in nuam ah chun mi thenhlimh tla lengnâk ram ah vâk in ah kan um lai. Local church nih timtuahmi le kan kan lai. Upa Ngaklian tirmi sûnnâk program, Bethel Local Evangelical Christian Church, mun Bethel Local Church Biak Inn Tual Mai, hun February ni 27, Thawhlehni zân dara 45. Ka kan tê dai sip hen 30 sûnnâk kan nei lai. Number panihnâk lakah kan hawng lût lai. Tu ah chun pârthi pêknâk leh puan pêknâk um lai. Chu lakah pakhatnâk kan pêk piaktu ding hen local church nih hen chairman Pa Lalthanmawi kan sâwm lai. Timi rual hen zângfah hen indawng tâk hen mai. Pakhatnâk â lim hawh ruangah chun, number panihnâk, Unit PKP thawk hen pârthi pêknâk um lai, pulsa thawk hen kan sâwm lai. Number pathumnâk, Branch KNP thawk hen Lalpa Pathian nih a remh tuah asi ti hi Dawngsung ah kan nih tla kan theih ding rang si dih. Laikulh kan kuman deuh si lo. Laikulh kan zungzâl ram si lo. Kan zungzâl ram hawng kan timtuah piak mi Lalpa Pathian nih, vân Jerusalem kha kan timtuah piak mi Lalpa Pathian. Ektê hen lungdamna kan nei mi asi. Anih lam chu a ngiat a tuam piak Lalpa Pathian nih. Rom tak kan hawng kan tim tak rawh. Kan nih kan lo kan nih khat nih khat chu hawng kan tiu ting ni lakah hin kan dam kar hun tawite lakah kan ektê dam liau mi tla nih hin kan nunchang kan thilti zeizawng tla hi hi Upa Ngaklian a dam kar ah hian tuan mi leh taksa thlarau hian tuan mi hi a nunchang pakhat hawng kan mak asi ti kha kan sim duh. Tiang sinah thla kan cham na. Aw Lalpa, kan Pathian, kan Pa duh tak vân rokual ami. La phuahtu nih chun, he lei hi chatuan ram a tling lo, lungngaih a ṭahna a ni maw Lalpa, lâwmna ten mual an liam ta, hlimna pâr ang a chuai e. Hi laikulh hi kan khum kan zungzâl ram a si lo. Sikhawmsele Lalpa, hi laikulh ah hin kan lim lo khawmsele na mâi kha nang nih mun na kan timtuah piak mi, ni leh thla a ngai lonâk sungvang leh tahar a si lonâk mun ah kan hawng thleng tikah chun Lalpa, zungzâl zungzâl hen nganfâk tuar lo rawhnâk ram ah chun kan hawng thleng awt asi ti hi na Bible thathenh mun ah khan sîntirnâk ka muh mi tla hi Lalpa kan lung iamsaknâk ah, kan mang chiau khonâk ding hen a bîk tak hen hi Dawngsung ah chang mi, dunglei tu leh fa ah chang mi zawng tla khawm nih hi an pu dunglei ah, an pa dunglei ah nang nih lungawmhnâk tla hawng pêk na hen. Chu nûnah thil zeizawng a rianṭuan a thilti tla lakah a nunchan thil tam tak a mâk mi, dawngsung rang a mâk mi, Kawhmi local rang a mâk mi, a Kawhmi rang a mâk mi tla zawng tla khawm hi kan nih khawm nih hin kan nunpi hen rah suahpitu kan si chiau khonâk ding hen a local mi rang ah leh, a mipi rang ah leh, dawngsung te leh fa a tâng mi rang hin na malsâwmnâk ṭangpi ngiat hen thla kan cham asi. Amen. Lalpa Pathian, bîk tak hen tuzân hi mun thawk hen kaltu le tla nih an hawng kal na, an kalnâk ding zawng tla lakah Lalpa nang nih an hawng rui na hen an ti leh an khua, an local lak hin mi lâwmtlang tak hen kaltu le tla nih an tleng hen thaizing program zawng tla lakah khawm harsatnâk, awkhamnâk zeikhawm lo hen tluang tak hen nang nih an hawng rui hen hawng umpi na ti hen thla kan cham hen. Bang tla zawng chu Kalvari a ruang kan suahtu Lalpa Jisu Krist min thangin hen kan liang. Van rokual zangfah ram khi mi thenhlim tla in asi. Amah sinah um bâk ding hen laikulh thil tla chu lawmh le laikulh hi a dawng tikah hi nûnah in nuam mah chun mi thenhlim tla lengnâk ram ah vân in Chun hinah mipi hawng kaltu zawng nih Pathian suang leh chawnglâwmhnâk hen hi ruak hi chângkuang mipi hawng kaltu zawng rangah Lalpa min hen kan sâwm na. Thlachamnâk kan nei lai ti nih a hawng ti hen lungniam saknâk thu hi. Laikulh kan si ti hi, laikulh kan um si ti hi a langhnâk asi. Minung hi âu kan lun ding mi. Kan ngaihsiat, kan ṭap ding rih. Kan si le laikulh kuam si ruangah chun khat mi mah hen kan duh ding. Sun ni ah hin tla ngâk lian dang ah Lalpa Pathian nih a thih ding hen a mi siampiak mi hun ding, Pathian hun ruat asi. Ruangah chun ngaihtuah ual mi chu hi ECC lakah khawm hin a lupi chairman tlaih hen term nih term thum ṭuan hen a um. Lalpa Pathian nih a pin lo tusun hi ECC Day. ECC Day lakah hin Lalpa Pathian nih a lâk mi. Hi tla lakah hi mite nih khawm hi lungniam hawng kan sak khun Lalpa Pathian nih a pawm zia, Lalpa Pathian nih a ruat mi asi zia. Hi tla lakah hi thuai ka ngaihtuah hen ka dawn hen a chê khi. Ruangah chun an hawng an kalpi mi, doctor mun ah dam ding duh ruangah an kalpi mi khawmsele, zei mi tam tak nih damnâk ting hawng tlung, zei mi tam tak nih damnâk lawhtlinghnâk ting lo hen hawng tlung. Chu ni ah hawng tlung mi lakah hin kan theih rawh dung lei hun kha hi Sunsawng lei ah dam lo, mithi ruak an put le khua an tleng lan ah accident. A timhtuah hun a um kar ah a zangfahnâk chu lung le laikulh hi a dawng tikah hi nûnah in nuam mah chun Zion tlâng ah khian tual an leng e lungrual takin an ngâi lo ve chu hnu he lei ram hi. Thil ni a om dawn lo kan ṭha. Lalpa hi ram ngâi in an leng dial dial lungrual kim in an awi lal nun ne ma. Min ngâi lovin an leng ram thianghlim ah kir an rel lo an kal ze le. Lei hi hnu chun ram ma lo ni. Par lai tlai ni an liam lung ah leng e. Ni. Zân ah sutnâk ka nei mi chu hi kan pu Upa Ngâklian hi Pathian ah pasalṭha, Krist pasalṭha laknâk fiang khun hawng kan theihtir mi chu ECC Day, 1965 February tarik ni 27 ah hin kan ram, kan phun, kan kawhmi lakah hi Bawmram tlâng dung ah hin missionary masa chem leh missionary mudung chem kan pu Samuel David Pierce dawngsung nih kum 10 hawng kan luah nawh le kan ram ah Arthah leh Munnuam ah hin kum 5, tun Chittagong ah kum 5. Kan missionary rokual masa chem leh mudung chem kan Bawm phun lakah. Chumi nih chun hi thâwngthâng ṭha zanhtu kawhmi si ding e, ten khan duhnâk na hen min a sak le kha an birtirnâk ni 1965 February ni 27 kha asi. Khami ECC Day ni chiah Lalpa Pathian sin â ding chu a rokual tuk. Lalpa kan Pathian min chu sawr um seh. Amen. Reverend Zirkung Sahu nih Facebook lakah hawng rîn mi tak tak hawng rîn le a rokual ti. A dam liau ah Lalpa rawng a bâwlnâk leh phun leh ram kawhmi lakah rian a ṭuannâk lakah a rokual tuk. Tusûn ni ah a tê le fa, dunglei ah dam hen kan um rih mi tla hi, hi kan pu nun hi zeiti ri hen kan châwng kho lai aw ti kha mazân ah dâr 9 dâr 10 vial ah khan Bethel Local Church Bîk in kiang khan Pu Sangmuan in kiang khan kan dil chut deuh ngai. Tuahnâk ka nei kha ruak kan ngâk liau ah. Churuang chun tusûn ah hi kan pu chungchâng chu sim lo a dam mi tla nih hin kan dam sung ah hi kan chak liau ah Lalpa rawng kan bâwlnâk tla lakah kanmah mimal dawngsung tili khua ram phun kawhmi rangah rian kan ṭuannâk lakah zei vial ri kan pu hâwi hen kan phat bâk lai maw aw ti sutnâk hi kan nei lai. Hi kan dam liau kan chak liau ah hin hun kan mang mi lakah hin kan dam sung thaw kan nei liau a sungnâk chu Thusimtu 12:7 kan zoh chun hi kan tual taksa chu vawlei ah a kîr lai le hi kan nungnâk thaw chu hawng kan siamtu Pa Pathian sin a kîr nawlh lai. Chumi chu minung hawlh chun thihnâk ti asi le. Sikhawmsele Bible nih Pathian hawlh in chun kan it mi, Lalpa mêl muhnâk lampi a awng mi hawng si ti kha kan Bible nih hawng kan sîntir. Ruangah chun hi tusûn ni ah laikulh kan dam karah a zeimi chu ram dang kan kal kho ruangah maw, a zeimi chu sap hawlh kan thiam ruangah maw, a zeimi chu bank ah tangka cherhkhat kan nei ruangah maw, a zeimi chu lung in chawng sâng ah kan um ruangah maw, a zeimi chu Australia leh Norway leh America kan um mi ruangah maw, minung nih hin zûmnâk, keimah tinâk, kei chu ka thi khai lo tinâk thinlung tiang kan nei dah maw? Ruangah chun tusûn ni ah hin kan tual taksa chu zei khawm si lo zia. Lalpa Pathian kawhnâk hawng ting chu zeimi chu tlangvâl liau, nungâk liau, zeimi chu pumpat. Lalpa Pathian kawhnâk kan lakah hawng tlung chun Lalpa Pathian sinah kal ding hawng suak ti kan Bible nih fiang hawng kan sîntir asi. Tusûn ni ah hin hi amah dunglei ah a far maw, unau rualsia kan chang man tusûn ah hi Basatlang tual ah hawng lo tu tla nih chun zei vial thinlung nuam lonâk kan nei lai aw ti kan pat sût na. Tual tuah lah na Lalpa Jisu Krist ah tlanhchia fa tla na si ding hen, a fa min ruangsuah na si ding hen kan tual tuah lah na Krist ah an tlanh na mi rawh, an thîm na mi rawh te Lalpa Pathian nih kannih Bawm phun, kannih hi Zo nathlak kan um mi, Lalpa Pathian rokualtirtu ding hen thi khawp rei harsatnâk kan tuar lum Lalpa Pathian nih kan sinah um kumza ti hi tuzing ah nan sinah sim ka duh le. Chun kan Bible ah kan sîntir mi chu zei rawh kan chun nu leh pa zâhnâk um. Hi chu sak mi tiam laikulh ah na san sau lai. Deuteronomy kan zoh chun Lalpa i aw ngaitu tla chu, a thupêk zultu tla chu mun khat ah chun san thum tiang Pathian malsâwmnâk nan ting lai ti. Mun dang ah chun Bible nih uar men ta ba san 1000 tiang kha Pathian malsâwmnâk nan ting lai ti. Lalpa kan Pathian min chu sawr um seh. Kan Krist ah unau duh tak tla, zei ah kan tek lai? Sâm number 121-nâk chun zei ah kan tek lai? Hotu rokual, ruitu rokual leh khua leh ram lakah mithiam leh mivâr laikulh ah ṭangpitu kan nei lo. Zei ah kan tek lai? Sâm number 121 nan thinlung ka sêp piak u. Kan teknâk chu tual leh vân siamtu Lalpa Pathian chu kan tek hen. Hi kan pu Upa Ngâklian tê leh fa dâwngsung tla sinah khawm hin lungngamnâk piak piak na hen tusûn ah hi hun kan hawng mang mi lakah hin kei nan mâi ah nu leh pa, Krist ah unau duh tak tla, pi leh pu tla, misual chem leh fel lo chem nih hin Lalpa Pathian nih hawng kan vêng zia leh hawng kan rung zia, hawng kan ruai zia thu ka sim mi le hi lungngamnâk thu ka sim mi Lalpa Pathian nih kan ektê rangah a thu thar bâwm mal kan sâwm piak seh. Amen. Lalpa Pathian sinah cham kan kul lai. Aw Lalpa kan Pathian, chungnung chem kan Pa vân ah mi, nang chu Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian nung na si. Kan nungnâk tlunah thu neitu Lalpa kan Pathian, hi Upa Ngâklian hi a dam sungah nangnih na mang hen, khua lakah karbari ruitu ṭha, ram leh phun kawhmi lakah Lalpa, kan Evangelical Christian Church kawhmi lakah chairmanship tla hen Lalpa kawhmi tak ruai kho ding hen nangnih tawp hen Krist ah pasalṭha ti laknâk tla na pêk hi Lalpa rokual kan ti. ECC Day, mizân, February ni 27, Lalpa, ECC kawhmi thâwngthâng ṭha zanhtu kawhmi tirnâk ni ah kan laikulh boruak tla khawm Lalpa, nangnih siam rem le, zalen tak hen hi a dunglei ah a ruak kan vui kho ding hen Lalpa, hun ṭha hun ah hin nangnih na chang kha na dîntu rawh Lalpa, kan lâwm tak tak, na sinah lâwmthu kan tlun asi. Lalpa, kan zoh nih Tusûn ah hin kan unau Bastlang khua ah um tu lai kan zoh Lalpa. Kannih chu ṭangpitu kan nei lo Lalpa. Nangmah lo chun Lalpa, hi kan pu Upa Ngaklian tu na. Thil ni timi, thil rokual timi, Lalpa rokual tu, minung haw lem hawng tu kan tu Lalpa. Zalen le lungrual tak hen a dunglei Lalpa. Nangmah bak pian hawng kan siam mi hi a tual taksa vawlei ah kan phum lai ah hin, sûnnâk lakah hin nu le pa unau rualsia, nangmah sawrnâk la sak Lalpa, vânlei tidân kan chawng na. Hun ṭha tak kan tingtu rawh, kan lâwm hen na sinah lâwmthu kan tlun asi. Lalpa Pathian, hi Upa Ngaklian tefa dâwngsung kul asi bak zawng, tu na komin. Nangnih chun lungngamnâk thlarau, na thilkonâk tla, an thil lo, pu sim hen. Lungngam tak hen Lalpa na ṭangka ah kan pu, kan pa a dîn asi ti kan theih kan ek. Tin hin, lungngamnâk thlarau kan ti khonâk ding le zângfahnâk ngiar hawng tam seh. Lalpa kan Pathian, tusûn ah kan program thil zeizawng kan ti ding mi tla hi na min rokualnâk le nangmah min thangṭhatnâk rang kan mang khonâk ding le zângfahnâk na ngiar hen ruang kan suahtu Lalpa Jisu min hen kan deih asi. Amen. Ni tla ngai lo Zion khawpui, ngai in ka rung ka ṭap chun ni tin in. Kan chungnung chem kan Pa, vânah mi, mizân ah tla le tusûn ah hin kan lakah thil tlung tla hi Lalpa, thil zeizawng hi nangmah remruat dân asi ti fiang tak kan theih. Hi kan pu duhkai, Upa Ngaklian hi kan Evangelical Christian Church kawhmi lakah Lalpa Assembly Chairman asi. Chunûn ah chun kum 9 rian hawng kan ṭuanpiak mi asi. Lalpa Krist ah pasal ṭha. Chun nangmah nih na ṭangka ah na lâk mi ECC Day hun ah hin na ṭangka na kiltir. Chumi ruang kan lâwm hen na sinah lâwmthu kan tlun asi. Lalpa tuah hin a luah mi in thawk hen hin ruak chu tual ma le ṭumpi hen chu thawk hen chun biakin ah hi ruak tla zahnâk pêk hen thlanmual lei kan kalpi ding mi thil zeizawng tla hi Lalpa na mitmuan ah pawm tlâk le na min rokualnâk le chawnglawmhnâk a si khonâk ding hen kan hun zawng tla na kut ah ap hen ruang kan suahtu Lalpa Jisu min hen kan deih asi. Dam liau nun ka rang tlâna, lamhnâk mi a suak kho lo. Lâwm tak hen lungrual a tâwi liau ni. Zungzâl khuapi ah na kan dîm ta. Zungzâl sa mui ah a zau rawh. Tual dam liau ah hin ka tuar thiam lo. Lal nun lem ngaihsiat mi a ngam lo. Sûn ni lam a sau thiam e. A zân lam a tâwi fawn lo. Khaniang ah hâwi vâi rêng an mêl hi. Chan zawn ah mitthli nih a zul tâwn. Zungzâl sa mui ah a zau rawh. Tual dam liau ah hin ka tuar thiam lo. Lal nun lem ngaihsiat mi tla ngam lo. Chan lei khua a hawng thim hen. Run an lâwi mi pa tla chu kei ka pawm liau mi kha zei ah me. Tawngnal mi mêl rêng a um kho lo. Zungzâl sa mui ah a zau rawh. Tual dam liau ah hin ka tuar thiam lo. Falam khi mi thenhlim tla in asi. Amah sinah um bâk ding hen laikulh thil tla chu lawmh le laikulh hi a dawng tikah hi nûnah in nuam mah chun mi thenhlim tla leng a kam mah vâk in ah kan um lai. Zungzâl in nuam rokual tâk ah um tla chu dawngkhat an si. Chu in nuam ah um bâk ding hen. 2024 chung dah le ni mun bâk Local Church ECC program conductor 92. Sung zîngnâk lan lei lakah hin panihnâk phun nungnâk. Pathian chu minung ah hawng chang hen, thihnâk nih hen thawknawlhnâk mâi tawn nûnah Paul lei a simpitu Kawhmi tla nih fel tak nangmah kan nei ruangah na min rokual kan sam sin lâwmthu kan sim asi. Lalpa, na dung lei zûltu na Kawhmi tla nih sûnah pi Upa Ngaklian na aiawh ah hawng fial mi hi thihnâk kaltlang hen, na Pathian thu dân tuk a rangtlingnâk Kawhmi tla mâika na langtir mi ruangah na min rokual kan sam sin lâwmthu kan sim asi. Lâwmthu kan sim rual rual ah kan lâwmnâk a rangtling lo. Dâwngsung tê le fa, Kawhmi unau rualsia tla, ngaihsiat lungzûr tuar hen thihnâk sûntu tla, hawng kaltu tla kan si. Khawmsele Lalpa, na thawknawlh mi hâwitê hen thawknawlh ding kan si zia tla, hi thihnâk vuiliamnâk program lakah program kan ngâi mi leh kan muh mi tla nih, tuah ngaihsiat tak mi tla nih lungumnâk kan nei ding mi herh zia tla, hi program kaltlang Kawhmi tla sinah a tharan hawng kan nawkpiak ding, sinah ṭangpi ding ngiar ṭha kan tam sin. Hi kan program hi a bul zong a zong tiang hen na Thlarau Thianghlim nih na kan hruai kan umpi ding, kan hun tla na kut ah ap hen ruang kan suahtu kan Lalpa Jisu Krist min thianghlim zong tu kan deih asi. Amen. Sailuk kum 75, Thâwngthâng Tawite, thih ni February 27, 2024, zân lei dâr 3:20. Thlâktu tla: Pu Lian Thei pa Sunlo kha tla. Pakhatnâk Nungâk Zeitam, panihnâk Chalkhup Headman, pathumnâk Upa Lian Thial Karbari. Suaknâk: Upa Lian Thial Sailuk Karbari leh Pi Sâwmling nih Pathian ban sâwmnâk rilrah paruk lakah mipa pathum leh nunau pathum an si. Upa Ngaklian hi panganâk mi, May ni 15, 1949, Bastlang khua ah suak mi, Bastlang khua ah suak. Suahpi unau rual paruk lakah Upa Ngaklian leh Pi Dar Eng chauh an dam rawh. Suahpi unau tla chu: pakhatnâk Mr. San Sim, panihnâk Mr. Thawng Sim, pathumnâk Mrs. Thawng Zir, palinâk Baby nunau fa. Panganâk Upa Ngâk Lian, a dawng a nupi Riang Nen, paruknâk Pi Dar Eng, a pasal Upa Lung Lawm. Min sak: Upa Ngâk Lian hi Mizoram thawk hen Chittagong Hill Tract ah Mizo missionary nih Lal Ngâk Lian a ti hen a min a sak. Lâwmhnâk ah a tâwikâng hen Ngâk Lian an auh le a min a kal phawt mi asi. Baptisma chantirtu Pastor L. Kap Zing asi. Umnâk: Upa Ngâk Lian hi kum 23 tlangvâl si liauah Sunsung khua mi Upa Ngun Khial Headman, 374 Remakri Prangsa Mouza leh Pi Ngun Nial karlak ah fa paruknâk mi nungâk Riang Nen hen 1972 Baslang Local Church ah Kawhmi dân thianghlim hen Reverend Kawl Thang nih a sîhawh na. Dîrpitu chu tlangvâl Ram Khial leh nungâk Ngawl Eng an si. Tê leh fa tla: Upa Ngâk Lian leh Pi Riang Nen nih fapa pathum leh fanu panih an nei. A sangte hen an min tla chu: pakhatnâk Pu Zeiram Sang, a nupi Zingpian Mawi, Mawngtawi nu, Pi Nem Eng, a pasal Ayo Kalek pa, Pu David, a nupi Zinglawng Kim, Lydia nu, Pu Lalruat Lawm, a nupi Living Flower, Mighty nu, Rebecca Zinglung Eng, a pasal George Lalrin San, Laldik Thang pa. A mizia: Upa Ngâk Lian hi a umdân ṭha leh nunnêm mi tluangtlam tak asi. Hâwikawm lênrual, unau rualsia, Kawhmi zatlang nun zunzauh tlâk tak mi leh lâwm tak hen mi a sawt biak na tâwn. Ringhâwl ah murka tâwm tak leh mizak zûm, ningzak theih tak mi asi. Mi hen tawh leh thu êl mi asi dah lo. Mi sûm nawl mi asi le, mi hen remlonâk a duh lo, remnâk duhtu asi. Mawhphurhnâk lakah khawm mi zuangkanh hen overlapping le mi rangah lungfâk pêk hi a thiltum asi dah lo. Mi thanuam tak asi. School kâi lânah le suak nûnah lo le dûm lakah rianṭuan a kawk kumza mi asi. Taksa le thlarau ah mi thanuam, ṭuanrât, mi rât khawkheng tak a tling mi asi. Tlitnâk pakhatnâk, saikuk saithiam. A farnu Pi Dar Eng nih a sim dân hen Upa Ngâk Lian a mêt liauah saikuk mang thiam tak mi asi le, a pa nih va sai hen va tumai 100 in kân lakah târ kho chun lawmhnâk puai kan tuah piak lai ti hen a tiamh le, a tlinh kho rawh chun a pa nih vawk thâu hen lawmhnâk puai a tuah piak ti asi. A san chu mâilei ah sakah thiam tak suak ding lungumnâk ruangah asi. Panihnâk, Solfa thiam. Tonic Solfa a thiam le Baslang Unit TKP Choir zeliau zongah a sîntir na. Chu cho si lo rih, CTKP competition ah champion khawm a lâkpi na asi. Kum 70 tlûn asi liau khawm ah TKP lakah zumhkâi le phuah tak hen TKP, ATKP kumza zoh tawn tlâk, Kawhmi upa cho si lo, Kawhmi ruitu siamsê ngâi tak mi asi. Hi mi lakah tâwmtê kan hawng et duh mi chu Kawhmi lakah a thathawknâk mi nih pumpi kal ding sum le pai nungâk tlangvâl tla nih an nei lo liau khawm ah amah thawk hen a pêk na le pumpi ah a kalpi na mi asi. Pathumnâk, sîntir thiam mi asi. Zumhkâi tak hen primary government teacher asi mi hâwitê hen sîntir thiam tak asi. Sunday school sîntirtu tlitnâk, mi thanuam le Pathian thusim thiam tak khawm asi. Hi nai Sunday school, Baslang local sungah hin 2002 thawk hen 2005 kum thum, amah sîntir cho si lo hen, sîntirtu mâilei ah kalpi ma ding mi tla ram khan sîntir pa hen hi nai local ah kum thum Sunday school zohkhenh hen kum khat sîntir asi. Tê le fa sîntir khawm a thiam le, Lalpa Pathian nih a fa le tla khawm malsâwmnâk a tingtir na vel le, amah nûng lei ah a fapa pakhat headmaster le fanu pakhat assistant teacher ah an ṭuan. Hi nih zoh tawn tlâk sîntirtu rep le zumhkâi ti i ti asi. Sînnâk thâwngthâng: Class 1 thawk hen Class 5, pâwl nga tiang Munnuam Primary School ah a sîn. High School chu Dohatiri ah Pu Ram Iang, Pu Sim Khup tla hen kum khat an sîn. Chu nûnah Bandarban ah a papi Chalkup Headman chu UP Chairman a ṭuan liau hun, a papi ṭangpinâk hen Class 7 thawk hen 10 le Matriculation, tu liauah SSC timi kha exam chu lawhtlingnâk ting hen um. Taksa rianṭuannâk thâwngthâng. Teacher, June tarik ni 1, 1973 ah Upa Lalminlian, Pu Do Cheu, Pi Lalminthang, Reverend Sangthiam, Pu Lalawngpa tla hen munkhat te hen assistant teacher lakah rianṭuan a dawngh. Assistant teacher a ṭuannâk mun tla Basatlang, Munnuam, Ruma Bazar Model Primary School tla asi. Chun promotion a tawng le Ruma Bazar Model Government Primary School ah headmaster a join le, anih nûnah pension tiang hen Basatlang ah headmaster ṭuan rawh. Panihnâk, Karbari. Upa Ngaklian hi thlarau lei rianṭuan, upa mawhphurhnâk cho si lo, government remuneration tawng phâk mi Karbari sinâk a nei asi. Pathumnâk, ECC project, World Vision Bangladesh, MAB project ah 1986 thawk hen 2000 kum, kum 14 tiang project chairman si hen um. Kawhmi lakah mawhphurhnâk, 1976 ah Paindu Bial assistant secretary, 1980 ah elected chairman ECC, 1984 ah additional chairman ECC, 2000 thawk hen 2008, term thum ECC chairman hen um. Chu nûnah hinah hin local lakah kan hawng et bang mi chu local ah hin, Basatlang local church ah hin chairman 2009 thawk hen 2015, term nih mawhphurh hen um. Kawhmi upa ordain January ni 17, 1999 Annual Assembly, Saikhian khua, Reverend Paksim B. Tlung mang hen kawhmi upa ah biatir ordain asi. Upa zahnâk, February ni 28, 2021 Annual Assembly nih kawhmi upa sinâk zahnâk lasui a pêk. Bible thu duh, Thawnkhat Thessalonika bung 5, tuan châng 16 leh 17, lâwm kumzâ u le bang lo hen thlâcham u, ti asi. Chun a pumh kalnâk hi kan sinah 2021 ri ko kan umpi le, khinah khan Ruma a hawng tla le, kan sinah chun a pumh kalnâk hi ni 8 thla 5, 2022, 2022, ni 8 thla 5, 2022, Sunday School pumh a dawngnâk. Chun thusim a dawngnâk chu ni 26, 2021 hi asi. Zarhni sûnah, ni 26 kha Zarhni a hawng ding le, a thupi chu nausen Jisu thah ding kawlnâk kha thusim dawngnâk Basatlang local church ah. Chukhawmsele Ruma Bazar ah khin 2023 Christmas ah, Christmas ni ah pumh a kal kho ti thâwng kan theih chu theih ding hen kan hawng sim asi. Thih dân, 2024 chu a ṭha sen lonâk a zual vima le, February ni 25, 2024 Chittagong lei ah an kalpi le, ICU lakah ni nih a um mi nûnah a chuap lakah nitrogen tlâksam mi coke rai hen Max Hospital Chittagong ah February ni 27, 2024 zân lei dâr 3:20 ah a dawt ngaingai na mi te le fa panga, tu le fa, mipa paruk leh nunau pariat, ek te hen 14, dâwngsung khur unau rualsia leh a lungkham na mi a kawhmi lakah dawrâ tla mâk hen a rian a ṭuanpiak a Lalpa ṭâng ah a kiltir rawh asi. Kawhmi nih kan ui asi. ECC Headquarter thawk hen General Secretary leh Associate General Secretary. Pathumnâk, ECC Bible School thawk hen. Thil kha chu lawm le laikulh ni a dawng tikah rinumnga in ruah. Palinâk, Upa Tawn Al, Basatlang Local Church leh KNP leh TKP. Rual hen leh. Eng nak lam ah fâk in ah kan um lai. Sungsal in nuam lo kual. Chumi hnungah BCB aiawhin Bastlang Unit B CB. Unit OBA. BNM. BNM. Unit Bastlang Unit BCB le Unit OBA le BNM. Chumi hnungah Ruma Area Committee. A dawng tikah rinumnga in ruah mah chun mi thenhlim tla eng nak lam. Area KNP. Fâk in ah kan um lai. KKP RON. Zion Local le KNP, TKP. Ruamsuahtu thil. Artha ECC Local KNP le TKP. Zangfahna hi an sim tawh a timhtuah hun. Artha Local KNP le TKP. A zangfahna chu lung le. TKP Local ECC le KNP Branch. A dawng tikah. Munnuam CDST. In ruah mah chun mi thenhlim tla eng nak lam Ruma Area TKP. Kan um lai. Ruma Local Church KNP Branch. Hen an tlau vima an na zu. Munnawm Local Church TKP KNP. Hawikom zawzawng zungzâl mun ah ding awl ngei. Munnawm PCB thawk hen. Laikulh ni a dawng tikah. Artha PCB. Rinumnga in. Bastlang PCB Local leh KNP Branch. Mi thenhlim tla eng nak lam ah. COC Local Bastlang. In ah kan um lai. Zion KNP ECC. Sungkul unau rualsia thawk hen pâr tel pêk dawngh na. Lam karah khian an lenna Zion tlâng ah khian tual an leng e lungrual takin. Sawmli li ah chun Headquarter Program General Secretary Reverend Biaklian, ECC, thu tawite simnâk a vawng ko lai. Kan Evangelical Christian Church Kawhmi kul sungah hin Assembly lâirêlnâk sâng chem timhtuahnâk 1973 thawk hen kum 2023, kum 50 a tlingnâk phun lakah hin kan pu, kan sianglo mi Upa Ngaklian hi pehzal hen tlâng thum, kum 2000 kum thawk hen kum 2008, kum 9 hi zungkâi tak hen, zah tak hen Assembly Chairman a kan awh piak ah chun, tusûnah hi ruak kung ah hin kan Evangelical Christian Church Kawhmi thawk hen hin zahnâk sunhsaknâk sâng tak kan pêk asi. A parinâk ah chun Bastlang Local Church leh area leh Kawhmi pumpi ah Lalpa lakah a pumpêknâk leh a nungnâk zawng a pêknâk Kawhmi tura a châwmlâwmnâk ruangah chun kan Evangelical Christian Church thawk hen hin zahnâk leh dei liau zawng kan philh kho lo, sunnâk sâng chem kan pêk asi. Taksa lei ah, thlarau leh taksa Primary Headmaster rian a ṭuan liau hun ah hin kan Bawm phun lakah, kan ram lakah, Bastlang thawk hen Ruma Bazar school ah kal hen zinglei zânlei rianṭuan hamhnâk tla leh kan Bawm phun nih zauhtawn tlâk mi headmaster ti kan muh mi ruangah chun kan Evangelical Christian Church Kawhmi nih zahnâk sâng tak kan pêk asi ti kha hawng sim duh asi. A dawngchangnâk, a nunchan lakah hin mi nunnêm, mi ṭha, khawsung leh ram lakah Kawhmi a zauhkhenhnâk lakah hin a dam sungah hin thinthawk mêl hi a lang lo. Laikulh ah i record singsiahnâk chu mi ṭha, mi rokual, phun leh Kawhmi nih rosung kan nei mi kan pa zâk ai kan thlau ti Kawhmi nih kan hawng sim duh chu asi. A bîk tak hen, anih hi kan Evangelical Christian Church Kawhmi ruinâk lakah hin Chittagong Hill Tracts Bawmram tlâng dungah hin NEIG Mission zauhkhenhnâk tangah kan Bawmram sungah khawmpi um seng mi thawk hen tusûn ni tiang hen thil Kawhmi nih, rampi nih, lungtu nih kan pal mi lakah hin singsiah tlâk asi mi amah thuk sim lân ti ah hin tawikim tak hen Fiangpidung ah 1940 ah hin Bawmram Pastor Bial Khawmpui ten hin kumpi um sa chem le chu thawk hen chun 1946 tiang kha bawi'n khan Bial Khawm an ti. 1947 ah chun Bawmram Presbytery Khawmpui, Khawmpi an ti. Chu thawk hen zulh pêk vima hen 1972 tiang ri chu kan Bawmram kan Chittagong Hill Tracts ah lungtu Kristian tla hi kan phun zawngnâk tla lakah hin singsiah record thawk tak si hen an hawng singsiah nan ri hen record tla nan siah mi kha muh asi. Chu nûnah chun 73 thawk hen va sâk asi maw hi chun hi kum 2023 mai leh Assembly kan mang mi March tarik na lei nih ah hi hun Kawhmi a chaknâk leh Kawhmi taksa thlarau ah kan ram, kan phun, kan Kawhmi thlâk thengnâk rokual tak hawng um liauah hin hi kan pu, kan sianglo mi Upa Ngâklian nih hin Kawhmi â dirhkalhnâk leh thlipi ruahpi kan tawng liauah hin bir tak hen Kawhmi tlaihtu kan pa zâk ai asi ti hi hawng sim duh asi. Krist ah unau duh tak tla, Rom tluan 6 châng 2 ah kan zoh chun Lalpa Jisu Krist ah thi hen kan um mi chu amah ber ah hin thawk nawn hen nun hen kan um a ti mi chu rinsan hen Krist ah unau duh tak Upa Ngâklian, tefa dâwngsung, tu leh samâk zawng, tusûn ah Kawhmi rawngbâwltu zumhkai tak leh hinah tawh teltu zawng. Chumi, Pathian Lasuithu thenhlimh kan ngâi mi tlûnah hin lungumnâk leh zumhnâk rin hen, leh hi dâwngsung khur leh Kawhmi zawng sinah Lalpa lungâmnâk leh malsâwmnâk tam tak hawng kan vur seh ti thu sim hen. Ka tawi ka sim mi chu ka dawng asi. Lalpa nih tam tak malsâwm na seh, ka lâwm e. Manawng mitmuh dân chun a châng a châng ah chun zeitin mawk hen harsa hun hawng kan muh lai. Sikhawmsele Upa Ngâklian hi Pathian mi pakhat asi ti hi Kawhmi active. Zan ni zing ah hin kawlei rang ah hin treatment ding hen kan hawng kawlei ti mi lakah khawm chu mi tam tak nih kan thawh lân la hin, thlachamnâk tla hen an kan ṭangpi. Chun leh lungâmnâk tla, thlachamnâk tla hen an kan pêk, khawtnâk tu tla, dawk lo ding tu tla. Chun, chu thawk hen tluang tak hen, nan thlachamnâk tla zârah hin sawr ah hin kan tleng kho, na treatment tawk hen kan um. Hi tla zawng tla lakah khawm hin, bîk tak hen hinah treatment nâk, doctor mun kan tleng hun ah khan ah, mawhphurhnâk ting hen umtu tla kan Bawm lakah umtu tla khawmsele, nurse tla seh, na, activist Kawhmi tla hen umtu tla seh, an tun na lâwmthu khat tak dâwngsung aiawh kan tun na asi. Mi nûnah hin Facebook lakah hin kan boruak hi tâwm asi le zâr ruangah chun, Facebook lakah hin ṭangpi sâwmnâk tla kan hawng rîn le, chu lakah hin mi tam tak nih thlangâmnâk tla nan hawng kan dîl nawlh le, kan sim nawlh le, nan thlachamnâk tla, nan hawng kan ṭangpi, doctor mun ah treatment kan kalnâk tla, hinah kan lungum hâwi hen, damnâk ting lakah khawmsele chu, kan duh lo chem mi khawmsele chu, Pathian thu dân tawk, minung nih kan pumpêk kho lo mi hun tla pah kho ding Lalpa Pathian nih hun ṭha hâwi hen kan tingtir ving. Churuangah chun chu lakah, Facebook tla lakah nan mimal piandial tam tla lakah nan kan theihtu zawng tla tun ah khawm hin lâwmthu kan tlun nawlh na, chu mi nûnah hin, tuliau boruak ruangah hin mi âuzawng hi kan rêk râwi tâwn le, mun khat ah hin bir tak kan um kho lo, churuangah chun, chu hâwi hen kannih kuat lai lakah khawm hin regular tak hen um lo hen kan um mi lai, mi indâwng cherhkhet kan um, chu hâwi te hen kannih dâwng khawm hi kan in lo tla hi, thîrṭha hen kan hawng bul kho lo. Chu bîk lai lakah hin, hi hâwi hen boruak tla hi kan hawng pah at, thlalang lakah kan zawh mi hâwi hen a fiang dâwr ruangah chun, hinah YBA tlang tla lakah ruitu, rui liau tla YBA duty keiti lakah umtu zawng tla nih nan ṭangpinâk tla, nan ṭha tla kan dawh le, i nih dawh dek te hen lei lâk tla, in tang pha kha a chim ding mi si. Kha tanglei a dawh kah tla um lo mi si, chu tla khawm chu nan hawng kan ṭuanpiak, hi tla khawm hin nan rêl neihnâk tla, nan ṭhatnâk tla, nan hawng kan harsatnâk mi tla hin nan hawng kan lang, kan thil ding si lo, hi hâwi nan thil ṭha, chu tla hi nan sinah hin lâwmthu sik zawk lo dak kan nei. Chu mi nûnah hin, a bîk tak hen hinah kan pa, Pa Ngâklian hi a in lo tuah sungah hin, history tla kan zawh hen kan muh kho rawh, chu mi lakah Pi Liang Meng hen, an in lo, kan in lo tuah tla lakah hin, Pathian malsâwmnâk an ting mi chu fa panga dam te hen, tu khawm ah dam hen kan um kho rih. Hi hi an rangah hin mi ring rawh khawmsele chu malsâwmnâk, Pathian malsâwmnâk sung tak an ting mi si. Chu mi lakah hin, unau rual panga lakah, hinah mipa fa lakah hin kei hi tlung niam chem mi ka si le, kan duan dân hâwi hen, kan ching dân hâwi hen, hinah hin nu le pa in lo thâwngtu, nu le pa tla hin chu dâwngsung lakah tlung niam chem mi sinah hin, dâwngsung lakah tlung niam chem mi hen um hen in lo tuah ding mi hâwi si le. Chu tla, chu hâwi te hen, hinah hin ka pa kan nu nih, bîk tak hen ka theih kio rawh hâwi hen, kan dâwngsung khur lakah hin, kan nu nih kan siang lo ngâi khawmsele chu 2001 ah hin hawng kan tlau tâk rawh le. A nu dunglei ah hin, kan nu dunglei ah hin, tefa tla ding khawm cherhkhet thlâinâk tla kan nei, chu mi lakah hin, bîk tak hen dâwngsung hi, kan pa, Pa Ngâklian hin cherhkhet thlâinâk tla a nei. A te le fa tla tun ah hin rinnâk tla hi hawng kan nei lai. Sikhawmsele chu Dâwngsung sinah hin rinnâk leh lungnâk, ngâunâk a nei mi tla hâwi hen te le fa tla ti na ti na kan lung ver kho lo le. Churuangah hin hi kan lung le hun tla hin, inn lo kan tuahnâk tla lakah, mun khat hen kan um kan kalnâk tla lakah hin a pa hi mun khat kan um khawm si le chu, mun dang dang ah kei dik tak hen rianṭuannâk, school lakah hin, thawngâk lakah ting le, mun dang dang ah kan um kal hen khawm um, chu mi nûnah hin, bazar ah khawm in pha te kan nei bâk mi hen, kan um kal tla hi a tam le, kan pa hi a chang ah hin, kan umpi tul kho lonâk tla hi hawng um. Tabang hâwi hun ah dik tak hen khuami vâ pa tla nih nan ṭhentak tla nan hawng lak ti a pa tlûnah a thil herh tla, a din ei bât tla, ti din ding mi tla nan ṭhen piak le, hi hâwi hen kan um lo hun tla hi nan hawng kan sâwng mi tla hi nan dang ah hin sam hen sam, sam na ding si le kan sam châwk na lo. Nan sinah hin lâwmthu hi sim châwk lo bât kan nei si. Pathian nih mal tam tak a sâwm na ding hen ka lung um, hi hâwi hen kannih nih kan tak lo tu na hin, hi hâwi thil nan hawng ti nâk lai hi. Chun, inah dik tak hen Upa Ngâklian hi thungâi hen, a mizia tla kan rêl hen ka hawng sim duh mi chu, kannih nu khawm hi unau paruk lakah hin pali chu vântuainâk hen, laikulh thawng hen an vei le, an tlau an vei le, pali, uah tam hen um ding mi lakah hin a pa nih hin, bazar ah kan ti ta, a far pakhat America hin um rit, Peter Eng hi. Thungâi hen a tâpa rang hin a lungkam le, Facebook lakah kan zei liau zawng, internet hin kan sâwn le, amah hen tiang sâwn kan na tâwn. Chu mi lakah hin ani Hnangniam nu nih hin, Peter Eng nih hin, a thâwngthâng tla hi an mêk liau, inn lo an tuah dân tla, serset, hinah, ka sim pet tawk a lo le, hawng kan sim kan duah le, a pa hi a lung khawm a khum te. Chu nûnah, nu ni tak si, ningzak khawm a theih te, tlangvâl liam la. Hi hâwi a nun chan tla ka zauh hen. Chun, khami thawn hen kan nu, a pi riang men hen, inn lo tuah hun tla khawm hen. Thil cherkhet tla lakah hin dâwknâk tla maw nei hen hi hun tla hi a hawng mang lai ka ti. Chu mi nûnah a nu nih kan tlau ta nûnah khawm. Mun khat kan um seh, kan um lai seh. Thil zei mi chin na hin dâwknâk ningzaknâk lo ni. Chu mi palpi ma hen, chu sûn tu hun dâr kâr tak kâr chun, Upa Ngâklian, u leh nau, te leh fa, tu leh fa nih, ui ngâi mi. A local tla khawm nih ui ngâi mi chu, hi laikulh khual taksa ṭhennâk a hawng um. Hi ṭhennâk hawng um mi tla lakah hin, Lalpa na remruat, na hun ruat asi ti thei hen. Program tla dawh tak zulh ti kho ding ma nang kan siam ruangah, na min rokual kan sawn nan sinah lâwmthu kan hawng sim asi. Lalpa kan lâwm kan ti rual rual hen, hi laikulh ṭhennâk hi chu a fâk tho ruangah chun, dâwng na hin te leh fa dâwngsung, u leh nau, tu leh fa chang mi tla nih, leh local, hinah u leh nau, Kawhmi umtu zawng tla nih hin, ṭhennâk ruangah chun, lungtiam sak kho lonâk tla tam tak kan neinâk um. Chu nûnah Lalpa kan lungzûr kan ngaihsiat kan mitthi tla. Hi minung mi hin lungngamnâk, ṭhangamnâk tla kan pêk kho lo. Churuangah chun tu hun takah hin, na thlarau thenhlim lungngamtu chu kan sinah hawng fial le. Lalpa na ngaihsiat lungzûr mitthi tlâk hen, tuar hen umtu tla sinah, lungngam ṭhangamnâk rokual tak tin kan um khonâk ding, na thlarau thenhlim lungngamnâk Lalpa kan nan ngiar asi. Chu nûnah Lalpa kan Pathian, hi tu sûnah, Upa Ngâklian, thâwngthâng, history, ngaimawm tak, thil ṭha kan theih mi hâwi hen. Hinah totu zawng tla khawm nih, kan lakah hin na rangah ṭangnâk, na rangah, na ram rangah rian kan ṭuan ṭha hen. Kan thilpih ṭha ṭha tla kan hen. Kan ek ding nangmah lâwmtirtu kan si khonâk ding hen. A thâwngthâng hi a sûnnâk, kan ek te rangah mal hawng kan sâwm piak ding hen malsâwmnâk kan nan ngiar asi. Chun na thu kan ngâi ngêl tel khawm, nangmah thlarau thenhlim nih, lungngamnâk kan tingnâk rangah nangnih hin, mal hawng kan sâwm piak hen. Sûnah hi kan hun a zawng lo rih mi, buaihnâk program kan nei piang ti hen. Harsatnâk um lo hen, ṭulnâk um khamnâk lo, tluang tak ah mang kho kan um khonâk ding hen. Na thlarau thenhlim umthinâk leh lungngamnâk, Lalpa Jisu min thenhlim tak hen nan deih asi. Amen. Van mun rokual, zângfah ram khi, mi thenhlim na in asi. Amah sinah um bâk ding hen, laikulh thil tla chu lawmh le. Laikulh li a dawng tikah hi nûnah in nuam mah chun, mi thenhlim tla lengnâk ram ah vâk in ah kan um lai. Zungzâl in nuam rokual tâk ah um tla chu dâwngkhâ an si. Chu in nuam ah um bâk ding hen, chi kip phung kip an sâwm le. Laikulh li a dawng tikah hi nûnah in nuam mah chun, mi thenhlim tla lengnâk ram ah vâk in ah kan um lai. Ruangsuahtu thi nâk mun rokual zângfahnâk hi an sim tâwn. A timhtuah hun a um kâr ah a zângfahnâk chu lung le. Laikulh li a dawng tikah hi nûnah in nuam mah chun, mi thenhlim tla lengnâk ram ah vâk in ah kan um lai. Pakhat khat hen an tlâu vima, an na zuk dâwngsung khur kîr. Hâwi khawm zawzawng zungzâl mun ah ding nawlh ngei a um lai ma. Laikulh li a dawng tikah hi nûnah in nuam mah chun, mi thenhlim tla Lalpa sinah, hlak lak kawr ruangah a tual taksa chu vawlei ah siam, vawlei ah siam a ding sawi hen, hi Upa Ngaklian taksa chu vawlei ah kan siah rawh le, a thlarau lam chu Lalpa Jisu Krist vân boruak ah a mi thenhlimh tla dawng ding hen a hawng kal tikah a thawk nawlh awt ngelchel a si ti theih hen, a thutiam zumh khêl bu hen, Bawm mi tla hen kan a tawng nawlh awt a si ti zumh bu hen, Pa le, Fapa le Thlarau Thenhlimh min hen vui rawh a si. Amen. Sawmnak ka sim lai. Kan Lalpa Jisu Krist zângfahnâk le Pa Pathian dâwtnâk le Thlarau Thenhlimh kawmhnâk tla chu tuah le zungzâl tiang hen kan ektê sinah um kumza seh. Amen. Kan non liam rawh ka don tâwn kha. Mu lung fa.